Ñaŋalin yaṯo, isia isina nali dera ananǝma ntabani aŋǝrǝbǝr. Na com ye gicia nda gitǝm nǝŋ giđa aŋalin. Na com irti ginal gala yala ŋa gaŋara com orn nagiđa titǝm nǝŋ giđa aŋalin. Na telefon de na rapari đi walla internet gina al istakhdimar. Internet gaŋara bǝr, lakin giđa titǝm nan giđa aŋitǝm nan na giđa ŋa nce kani amǝn alaŋ gaŋa ajaŋal ñico. Eđa ñaŋal ñito labat laralo. Suwar isine no kegar fil Facebook walla fil YouTube walla fi Twitter, suwar ororo. Ñaŋal ñatata walla video dina nene nazidaro. Ñaŋal ŋa tata barnamij iđan ne mumkin aŋǝmi sura isoso. Yani isi isoso aŋal aŋǝmi aŋa nji ikuji eka ŋǝni wuji comment. Ke wiđi đe mini gana ŋa man dragana nan. Na ate sejeđa tuŋwa walla ŋer ŋamo. Na ŋer ŋi iŋende ŋejeđa. Aseni ulitu nda kwađato. Eka ne nǝŋ ŋero ŋwo ŋwo walla ŋasaṯo. Anna amma ŋera. Ebi walla nende ŋena tata ŋa ŋeitia tinga tata na tungun. Ŋen ŋi ŋaŋara tata. Ṯurđan ni ivi đilǝŋǝjiṯu ala internet. Ŋen ŋanṯa awtul yina inđilǝŋǝjiṯrani. Na alwata al tawasul in iđenǝŋ giri ŋi ŋi giđǝŋǝmǝni tata. Iđenǝŋ giri ŋi giđǝŋǝmǝni. Na shan giđe ga ṯa iganda tǝṯa albǝkṯra ŋenano internet gina nastawad na walla telefon. Đerṯo ŋina ŋwaña ŋiđe anda utǝr iŋen ŋi. Na albǝkṯra ŋena ŋi. Aŋa jiđenǝŋ aŋǝmi walla eku kosaṯo aŋala aŋǝmi aŋa aŋǝma sura iđenǝŋ comment. Ṯaŋro ṯo le kanigino wataŋa. Ŋen ŋwaña. Ara gajuar. Na ashan gide kata albak taraŋenano na alul triŋi ñen riñi. Alana ëlǝŋi đi đen ŋan ŋan de ŋer ŋo sura đe mǝni. Walla aŋ do đi đen sura gǝnǝŋ gajuano. Walla ganna aŋǝn ŋe tata ga ŋa jaŋala aŋana la ŋǝmi aŋǝna jiđǝn comment. Fal bak taraŋe ŋo be. Ŋen ŋe bi na arti.